Кизнерысь шаертодонъя музейын одӥгез висъетсы эвакогоспитальлы сӥземын. 43-тӥ арын каргуртын 2945-тӥ номеро госпиталь кылдытэмын вал. Солы мехлеспромлэсь юртсэ висъязы, со чугун сюреслы матын вал уго. Кызьы вера музейысь ӧнерчи Алевтина Пепеляева, татчы секыт сӧсырмемъёсты ӧз вайылэ, соосты юнматӥськыны гинэ келялязы, соин ик солдатъёс тэк ӧз пукылэ. Кызьы могли, озьы ик помогали госпитальлы. Соос и лапти плели асьсэос, и корзины. Ну, мар луэ вал каремзы, со и каро вал. Госпитальын кизнерысь эмчиосын ӵош ужазы Москваысь, Ленинградысь эвакуация келям хирургъёс, терапевтъёс. Кык ар куспын соос 300-лэсь ятыр солдатъёсты пыд вылазы султытӥзы. Музейысь Быдӟым Атыкай ожлы сӥзем мукетыз пичияк сэрегзы нош тушмонъёс, немецъёс сярысь вера. Уго ёросысь куинь гуртъёсын, Кизнерын, Петропавловын но Саркузын, военнопленнойёслы лагерьёс усьтэмын вал. Отчы вуттылӥзы вермахтысь, СС войскоосысь офицеръёсты. Уноез соос 43-тӥ арын Сталинград котырын мынэм ожмаськонъёсын пленэ кутэмын. Пересьёслэн верамъёсъя, гуртоос соосты сантэм ӧз карылэ. Асьме нылкышноос соосыз жаляса сюдо вылэм: кин картошка, кин ӵуж кушман, кин горд кушман, кинлэн мар сётэмез луэ. Озьы, ну, соос ещё вошъяло вылэм асьсэлэсь кыӵе ке но котелокъёссэс но, маръёссэс но сиёнэн. Нылкышноос басьто соослэсь арбериоссэс, но соослы сёто сиён интыяз, кин ке но йӧл но, нянь но сётыны быгатэ вылэм. Алевтина Пепеляевалэн семьяез нош герӟаськемын военнопленнойёслэн эмчиенызы. Со улэм Выль Пизнер гуртын Алевтина Павловналэн анаезлэн семьяяз. Адямиос туж умой вазисько вылэм со сярысь. Гуртоосты но висёнъёслэсь эмъям. В 47-м году соосыз ваньзэс лэзизы Германие, и вот со на память кельтӥз зундэс. Пушказ вал на немецком языке гожтэмын, гожтэмын на немецком языке. Вот мар вал гожтэмын, так и ми табере ум тодӥське. Со зундэсэз мынам сузэре ыштӥз. Уноез военнопленнойёс туж секыт сӧсырмемын вылэм, тросэз кулӥзы. Немец солдатъёслэн куинь шайгуоссы Кизнер ёросын. Сьӧд киросъёс пуктылэм отчы пленын улэм немец, выльысь Кизнере вуылыкуз. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, Иворъёс.